Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Dôm kơ jơ phŭt sơnăm so hlôi bơih, păng 'bơ̆t anăp lu bơ̆n jơ̆ năr blŭng a sơnăm 'nao. Sơnăm 'nao ling lang đei pơtơm blŭng a lăm tơdrong 'nao, gô đei tơdrong pơjing plơ̆ng, mă kư̆m đei tơdrong anat anot păng pơlong lăng. Mă lei jơ̆ bơngai lui kơ Kră Yang, lu bơ̆n ưh kơ kăl kơ yak năm lăm sơnăm 'nao lăm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t dah ưh kơ hơđơ̆ng. Yua kơ lu bơ̆n băt Tơ'ngla lu bơ̆n oei kơkuh noh jơ̆ oei pơgơ̆r tôm tơdrong. Năr 'nâu, năr mă 1 khei 1, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Leah Adams, kơ̆l 'bai: Sơnăm 'nao lăm tơpang ti 'Bok Kei-Dei. Tơdah buăl jơ̆ bơngai chă chă tơdrong đei roi tơbăt, rŏ lăng buăl 'bôh lăm teh đak lu bơ̆n oei arih đei tơdrong truh tơsŭl tơwŏk, kial hơbŭt, đak lơ̆p, tơblah wang, hnam dơnŏ ưh kơ rơnŭk, mŭk tơmam hiong răm, hăm đei lơ tơdrong truh nai. Dôm kơ tơdrong kơnê̆ truh ling lang truh tơ lu bơ̆n jet kơdih hăm đei bơngai bu wei lăng teh đak 'nâu ưh? Jơ̆ bơngai lui kơ Kră Yang, lu bơ̆n lui ngeh oei đei minh 'nu Tơ'ngla pơgơ̆r tôm tơdrong. Sư jơ̆ El Elyon, 'Bok Kei-Dei tih hloh kơ đĭ đăng. El Elyon jơ̆ kư̆m anăn 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei tih hloh kơ đĭ đăng, ưh kơ đei yang ayơ dah tơmam kiơ đei pran kơtang wă pơting hăm Sư. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei pơma 'bơm anăn tih tin 'nâu lơ wơ̆t, 'bơ̆t mă blŭng a krao anăn El Elyon đei 'bôh lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei blŭng a chăl 14, đei roi hơmon gah Lot, mon 'bok Abram, đe rôp kơplah tơblah hăm pơtao dêh Kanaan. Abram drơ̆ng năm dŏng iŏk Lot păng kĕ jei sư. Kơplah noh, Melkisedek jơ̆ pơtao Salem, kư̆m jơ̆ 'bok soi kơ 'Bok Kei-Dei, sơng iŏk Abram păng 'bĕng hăm tơdrô, phara kơ pơtao kơkuh kơ rup yang dêh Kanaan. Na pơtao Melkisedek yua anăn 'Bok Kei-Dei tih hloh akat pŭn hiôk ăn kơ Abram thoi âu: Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă tih hloh, Kră Yang Tơ'ngla pơjing plĕnh teh, ăn tơdrong pŭn hiôk kơ Abram, trŏ kơ bơnê kơkuh tơpă kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tih hloh, đei jao bơih lu ayăt tơ lăm ti ih. Đơ̆ng noh, Abram iŏk minh lăm 10 đơ̆ng dôm tơmam mă sư iŏk đơ̆ng lu ayăt nă pơyơ̆r ăn kơ pơtao noh. Trong 19 păng 20. Đơ̆ng nơ̆r akat pŭn hiôk 'nâu, Melkisedek đei pơma pơsĭt khan Abram kĕ jei noh ưh kơ đơ̆ng jơhngơ̆m pran kon bơngai, mă đơ̆ng tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng El Elyon, 'Bok Kei-Dei tih hloh. Pơtrơp dơ̆ng, lăm Sơ̆p hla bơar, bơar Đaniel, lu bơ̆n 'bôh pơtao Nebukatnesar đei tơ'bơ̆p hăm 'Bok Kei-Dei tih hloh. Nebukatnesar jơ̆ minh 'nu pơtao pơang hiôk kơ sư đei gơh pơgơ̆r păng đei gơh pơm lơ tơdrong. Yua kơ thoi noh, 'Bok Kei-Dei đei bơtho hơmet sư, wă kơ sư mơn 'bôh tơ'ngla tih hloh kơ sư. Lăm 7 sơnăm, pơtao Nebukatnesar đei puh tơweh đơ̆ng kon bơngai. Arih nhen thoi sem brem tơbri, sa 'nhĕt nhen thoi rơmo, akâu hơyuh 'bĕnh kơ tŭk gom, sŏk kơjung nhen thoi sem grơ̆, tơ'ngiơh jơ̆ng hăm ti kơjung nhen thoi tơ'ngiơh sem bri. 'Nâu jơ̆ khei năr wă kơ pơtao Nebukatnesar mơn băt kơ iŏk jơhngơ̆m đon ala. Brĕng mơn hlôh kơ sư jơ̆ tơmam 'bơ̆t anăp tơ'ngla tih hloh. Kơplah khei năr noh tôch bơih, pơtao pơma thoi âu: Dĭng truh tôch kơ năr đêl pơkă, inh âu Nebukatnesar, inh ngôi muh măt tơ plĕnh, tơdrong hơgei đei dơ̆ng tơ inh, păng inh pơư pơang anăn Kră Yang 'Bok Kei-Dei tih hloh. Inh gô pơư pơang anăn Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă arih ling lang. Dêh char Sư oei đei đơ̆ng chăl âu truh tơ chăl nai. Đaniel chăl 4 trong 34. Bơngai chih Kay Arthur đei chih gah anăn 'lơ̆ng rŏ 'nâu đơ̆ng 'Bok Kei-Dei thoi âu: Tơdah 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei pơgơ̆r, tơdah tôm tơdrong ưh kơ đei pơgơ̆r đơ̆ng Sư, na Sư jơ̆ ưh kơ tơ'ngla tih hloh, păng kơplah noh bol hăm inh jơ̆ băt kơ pơjao tơdrong arih ăn kơ tơdrong ưh kơ đei yua kiơ, dah gô mơ̆ng kơ kon bơngai đĕch mă kư̆m truh tơ gô mơ̆ng kơ yang kơnê̆. Na thoi noh, yak năm lăm sơnăm 'nao, lu bơ̆n hăm oei đei arih lăm tơdrong mơn băt kơ 'Bok Kei-Dei tih hloh ưh? Mă khan teh đak đei lơ tơdrong tơsŭl tơwŏk păng ưh pă hơđơ̆ng. Mă lei Sư oei pơgơ̆r tôm tơdrong đei noh đơ̆ng Sư ngăl. Kơplah mơn băt tơdrong 'nâu, lu bơ̆n hŏk pơhrăm gah arih chu iŏk đon ala, pơyơ̆r dôm lu tơdrong proh hơmet, dan hơmet tơdrong hơpơi wă, kư̆m hăm dôm tơdrong hiơ̆k bơngơ̆t lăm tơpang ti Kră Yang. Lu bơ̆n hlôh tôm lu tơdrong bơ̆n đei noh đơ̆ng tơpang ti Kră Yang tih hloh, mă ưh kơ đơ̆ng jơhngơ̆m pran lu bơ̆n. Pơtao Nebukatnesar noh sơ̆ ưh kơ mơn băt tơdrong 'nâu. Đei hlôi mơn tơdrong bơtho pơjĭ đơ̆ng Kră Yang đĕch, na sư drơ̆ng iŏk dôm lu tơdrong sư đei đơ̆ng dêh char, hnam anih pơtao truh tơ tơblah kĕ jei. Tôm tơmam jơ̆ ưh kơ đei yua kiơ, tơdah ưh kơ đei đơ̆ng Kră Yang tih hloh ăn. Kư̆m thoi noh, tơdrong hli yom kơ 'Bok Kei-Dei đei đơ̆ng băt kơ bơ̆n noh bu, păng tơdrong tih tin Sư noh thoi yơ. Lu bơ̆n hơdai hăm bơngai chih Hơri So, chăl 47 trong 1 păng 2, na ư-ang kơ Kră Yang. Ơ kon pơlei pơla, tap ti bĕ, iŏk nơ̆r jei tih na jreo chôk kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Yua kơ Kră Yang tih hloh, trŏ kơ hli yom, Sư jơ̆ pơtao tih hloh kơpal teh đak âu. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei tih hloh, lăm năr blŭng a sơnăm 'nao 2026 'nâu, jơhngơ̆m kon pơyơ̆r kơ Ih nơ̆r bơnê, yua băt kơ Ih oei pơgơ̆r tôm tơdrong. Hơpơi kơ jơhngơ̆m kon huay kơ tơtơ̆ păng hli tơrơ kơ dôm lu tơdrong arih tơ anăp, mă kư̆ kơ đei đon lui kơjăp kơ tơdrong pơgơ̆r pran kơtang khŏm khŏm đơ̆ng Ih. Apinh Ih bơtho ăn kơ kon pơhrăm đei tơdrong arih iŏk jơhngơ̆m đon ala păng hli yom kơ Ih lăm khei năr kơđeh kơpal teh đak 'nâu, păng arih 'lơ̆ng trŏ kơ kon Kră Yang tih hloh. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lu bơ̆n ưh kơ băt tơdrong kiơ gô truh tơ lu bơ̆n sơnăm 'nâu. Mă lei lu bơ̆n đei jơhngơ̆m hiôk hơđơ̆ng kơplah bơ̆n băt Tơ'ngla tih hloh oei hnhoi lăng păng wei rong bơ̆n. Lăm jơ phŭt blŭng a sơnăm 'nao, athei pơyơ̆r kơ Kră Yang dôm lu nơ̆r krao khan apinh Sư pơgơ̆r păng yak năm hơdai hăm bol tơ anăp. Păng apinh Sư tuh ăn tơdrong pŭn hiôk kơ teh đak, ăn kơ dêh char Việt Nam, hnam akŭm păng hnam tơnŏ bol. 'Nâu jơ̆ jơ trŏ kơ bol lăng ming tơdrong arih kơdih, athei chih dôm kơ lu tơdrong kiơ bol kăl kơ tơplih dah tŭk lê̆ wă kơ arih trŏ kơ bơngai kon Kră Yang tih hloh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.